Hilokke, ai hamong kobi na kering amra budu idung, poro party ame. Hilokke kohon de hilokke. Ana kiting ya. Pangkang kumku, Pangkang jorkong, Riga, minum kiting ya. Abu da puima da, wak surudung. Woi. Woi. Oi! Dam tone adolang kamem lahi loke big issue longa hoga. Kohon tunam longa lok. Kohon tungka ana party hi. Rabunu la kohon tu la. Ina me. Riga Pangkang meli do hilo. Ato me. Bedin momdung. Apa, silo ingko dune. Endum su dune, dem dubi to kai. Nyobo gumina, ne gumina. Hoi! Kuda mudia mayu moe namako. Hoi! Bako yo mue, abo yo mue. Hoi! Mona mue ronga mue yo moe namako. Hoi! Kuda ne dunga tanga na mue. Hoi! Tumi na dunga tanga na hima. Hoi! Toni na ne no Donyi ri ga do bunya kelaka, Polo ba bona Polo manyo wa kelaka. Hoi! Tumi na dunga tanga na hima, kita na dunga tanga na hima. Hoi! Lomo kuga baga na hima, melo kuga baga na hima. Dam dela. Nyobo gita, ana gita, gita lagi ga ko idu namako. Hoi! Bako kone hi ko amo kone hi kone ban bua dola thidu namako. Hoi! Ngo gita talo ga mo mai namako, kone gita kam temo mai namako. Hoi! Koki ya ye mi jingo, Donyi ya ye mi jingo, mu ye ya ye mi jingo. Hoi! Dam dela. Kibo gita, ana gita, gita taki ga ko idu laika. Hoi! Gita talo ga to idu namako. Hoi! Botung gita, tubo gita, gita taki ga ko idu. Hoi! Gita tolong am tong yu namako. Hoi! Nyobo gita, winbo gita. Hoi! Gita taki ga ko yu namako, gita tolong am tong yu namako. Bogri gita, kari gita ko. Kone ban bua dola tu namako. Kone tolong am tong yu namako. Jotir gita, ana gita, jolon kone, amo kone. Kone ban bua dola tu namako, gita gita de tegam tegma mai namako. Kari gita, banja kone. Gita taki ga ko yu namako, kone ban bua dola tu namako. Mode de tegam tegma mai. Mui gita, hoi gita, gei gita. Gita ban bua dola ti, kone ban bua dola ti. Mone tarang am romo mai namako. Tirki gita, ana gita, mando, man mau kone, abo kone. Kone ban bua dola ti namako, gita de tegam tegma mai namako. Humbura mulu ona mulie. De idua ma. Dolo. Digun yaya miju dolo. Doyu yaya miju do. Ego wa pega, ego wa. Ego wa pega bele dodo. Kina na dodo, kina na do. Takar bumuga palu na do. Ego kinu e kina do. Takar olang e hona do. Tuhin mita ya idolu e. Rodo mi gome ma wodo lue. Gui da di dagam tengwa dang nam bako kone tarong am tengwa. Tui ni iya tumi iya ribom ke langka. Rodo mi mara. Lon mi mara kapom ke langka. Dam dala. Hiling dita ai dolu aro. Lada mi gomo lo dolu. Hiling mi gomo tin dolu. Lada rem tia kejo dolu. Lutu babu doli mana de do. Gida de bu am tunga na hime bu ne kwa ga ba ga na hime. Tumi kalonga habo bom ke langka. Lui lune i nako ika, i o ine tare nako ika. Doni nanda no doni baliga darding langka, tumi baliga darding ke langka. Polo nanda no polo hiara tanong ke langka, lon mo hiara tagong ke langka ine me. Amin min ma kam no dokom amin am kom min kam min yami idola. Ye bulu di signature, dam signature itune. De, Itanagar e dudu lai holo. Delhi bele du lai holo. Him dam em signature ine. George Kandu. Tapir Gao dem lu lagi e. Kiren Rijiju. Holo kem mo lumaye. Deme huage. India government e arte ibom ke langka. Ordu tajo government e dem arte ibom ke langka modelo lurik bi odu iname. Huang ko bane bane kam na pe ane humbu ram ka ping hui ko ada. Katoka si kosone Riga dolunge silo 18 January 2025. Nai. Si Riga bane silo koson idung. Tabunge lune ludung 90%, Siang dam em tomang emla. Ingoluk ingko gam abu buem ingko tung. Gam lok suspension itung. Gam abu dam lok itu, anti party nam lega. Nogai rupe lok itu. Ngok amine Taki Taggu, ngo Riga lok. Bojeko authority itung. Banggo secretary em kom ito, lelok ke kelung ke bangkam secretary ko boje ko itung. Iname niyom niti takam em ngo muin kai kain tula holo. Hua heme dampe dagam kolok, dampe maka. Dampe momaye ngoluk among holo. Ngoluk native jaga, ngoluk mane belonging place e. Deg lega ngolu dampe momaye em kolok. Emto nam ngome DC mane PN Thungon bí direct kera show cause notice bito, degrong am ingko bito, degrong am terminate, mane, ingko am order bilai, doko dem ngo huak. Mane DC mekom, ai, bim ina dem kom ian hita kem la ngokom High Court la bito. Ila ina medeg lega gam kedinga, ye kom pehomaka. Gam de bane lega, meta ai mana lega, performance lega, administration lega yedung, badu bela lega yedung, gam e ye hekom mekom pehomaka. Iname huaka, edit ko de holo, villages kadu de, Siang affected area e, de gam e dilok pehopa lagi ma. Iname pehoma ye muilangka, hilok kerongam, ngolu hilo dake, humbu hira ma Riga, kohon tudung, kohon holo. Bulu me, ye de luhi lutun de, ye de luo lutun de, hoga i lenye, tare lenye, iname hi, hiloke. Kohon ngoluk Riga humbu hira ma kohon tunam hi, sabut evidence proof ko kaya. Hog Riga de, direct effect ya, dem kini toka. Malokon doke, banji tum yem gila ngela, ban malom nama pala ngela. Hilo banji lo tu dakko, ban malo bo dakko. Kelu ke ba takame ko pehomako. Holo. Nyobo de iya. Holo, gumin tumi eme, tumi roliye wok tu lagula. Lon bo dalong em bo tu lagula moko. Ngolu hilo holo kohon tu dagne. Holo alangka takame. Ye bulu de luhi lutunde, luo lutunde. Luhi lunde, ilangka, luo lunde, tadlangka. Deme ngolu hilo holo pelik balik tula. Meram meram lok kam, meram meram lok rabu telentung, ngolu rigu dara ri iko, rira dada, dara ri iko, meram dugwa pinyiko, delok meram meram lok ngolu hulentung, holo ano langka, hilok kerongam, holo ape lagi ya? Hadi gita, ane gita, gita ke bunga ritu dang dada. Melok kone, abo kone, kone dang ma, barap dang dada. Gita ge bunga dirtu mo ma, mone dong ma, bari mo na em ko lo mo ko ngolu hilo holo. Gita tohila. Mone tohila, aike yekor dakor legae. Native place legae, belonging legae. Kolokke kola emnam legae, ngoluk Siang district ara holok affected area kídínge. Kolok kom mane peho kama ka, anying kama ka. Ngoluk aike amongem tohilaju. Luhi lunde dake hilo kerongam holo tare lenye pe luo lunde, mingo minde. Ingko ye pe, ekum ne tawit dako, ekam ne himan dako, dei. Delo ngok ako man luindung. Rabi pai! Acha, abu Rigam ingko dung, Rigam ludung 90% dam tolik dung emla ami tabung e luin dung area tabung ai. Dem kapegi sano lu lain. Holo, huah ke loge ingko jega lo 90% ne dam tolik dung ludung? 90% dekal dam tolik ye? Kolo la 90% kadune? 90% ne holo, dolung kami hi, 90% ne holo affected area hi, holo ke kelung ke bang kama, tumi lo tugam tugama, lon molo bogem bongkama, kapala 90% kai? Who has said that? Yela de ludu? De lunda de, ami de, tawit let balagia, hima let balagia. Deme jobo gumin, ade gumin, de gumin, tatire tilen dung, pako hoina, abo hoina, hoin tarongam rolen dung. Bime ngolu hilo kerongam, tatire tilendak, bime ngolu hilo taro rolendak. Bi gira, bi apa lagi ya? Bi kapala 90%, ye la 90% ludon? 90% todum nuna da. Bi ami da eki komai. 90% to ne, kolo la 90% todun? 90% ami kolo yedun? De agom de buk totally forgery agom. Dem agom dem ngolu tolik mala hilo. Sabut dekai nam lega, evidence sola ngolu hoga. Superstition biswas. Em ngolu holo legan hila hilo agi idung. Hilo kerongam, hiki mo ye kendak langka, tuin rodo ke kendak langka. Deloke, ikwa kídínge, hilimita olunga, hidomi ko baba kídínge kom. Kaba nga badu hidak langka kom ludu. Dek lega, dolu kedara. Hilo ko holo ke, nyobo gumin ade gumin da, gumin roliye, tumi roliye, gok langkula pangko hoin, abo hoin, ho hoin, gok badere lo langkula. Adu minta takam e, hime, hilo kerongam e, kine bok dem, yoma bok dem, duk bola e. Kine yo, kine kayo mara dagan banyi ko dem kelang kari ne der dagan der kelang da long ne bar dagan ban kelang kam la mo ko ngolu hilo. Hine der dagan der mo la long ne ban dagan ban mo la am la ngolu hilo. Higa ban ko du du de. Dem ko. Kama ai kama.